So hello guys, Mising réngamém kumríksudung, ngo silo roast video mopé némna dung, mane agoddo short videongém molíngga dungai, kintu silo roast video mopé némna dung. Oro kapngi aida gaimang videosém lékopé kalík pola. So music. Nangal moni, nangal moni, Tinsukia imboya. Local porok kamnamdém, pasin porok nésudak. Ngoluk guborokké sonamdém, bandor pak nésudak. Kalu, sopak líkbitok. Moni Tinsukia imboya. Nukerang dilema Tamil Nadu A few moments later. So hello guys, nolu kala dung Sourav Boy YouTube channel so pa. Aindé ngo koli moyé. Silo gubordokké pélenna Junior Dinesh Kaman ngo dulaiyé. Videosém déri mapé start lígla bo. आइए देखते हैं, मज़ा आएगा। So music.Nangal moni, nangal moni, Tinsukia imboya. साले को छोड़ूंगा नहीं। Dinesh Kaman kutta, mupe maro mukka. Akhiratum kamamílo, édém sota ingém, sehatia kopak sin dota. Are bhai, official albumém gela kapédém pé nangan angkuré cover videongém songkan. Local porok kamnamdém, pasin porok nésudak. Ngoluk guborokké sonamdém, bandoré pak nésudak. बात तो सही है। Kalu, alek sopak lékbitok. Moni Tinsukia imboya. Nukerang dilema Tamil Nadu boya. Nangal moni moni gepula pusula. Oraya le domang mel. Detagani aum ko bolung du boya. Menama om goge. Kampo kampo la nok diri moya. अबे ओ दीवा। Émpamíl réngama lukitoka, bíkkolok lang bandordok partoikod okkon? Bandordé sin mane Nanggol moni émna nanggodak. Ngoluk gubor bí sin Nanggol moni émna nanggodak. Baru bandoré tu kopagém dodak, dodak rubong. Ngoluk Junior Dinesh Kaman bí pak filmém shooting gela ami kolok poisangém dodak. Film ko shooting pé émna lukolo. মই onsanam bro part 2 dém ngo, ngo producer কৰিছোঁ। Édém film bor gemo gela. Ngo প্ৰথম দিনেশ কামানক মই 20,000 দিছোঁ। আৰু নেক্সট বাৰ কি কৰিলোঁ, মই সংগীতা পেগু, তাৰ গাৰ্লফ্ৰেণ্ড কয়, সংগীতা পেগু কয়। 31,000 মই দিছোঁ মই তাক। Total pé nok kaddík bukan? 3.5 lakh. 3.5 lakh. So guys, nolu kintoy bopa Dinesh Kaman bí kapin taniyén. So guys, bí videodém sin pokotia pidak, idag éíbong, ami kolok sin poisang lutigél dodak. So guys, tapi pénamman, nolu kindak publicé. Roka silok videodé sébong aboy. Anu anu videongém katíl duyé mélo ngok channelsém subscribe bilang, like bilang, comment bilang, share bilang, odokké ruidok duné bell icon odém dobaya wo bilang. Mising réngam, bye bye.